Hadooh ynnin ka sngi janmiet, ka report yong ka last 24 hours, ki total active case hapoh district man 528 tylli. Kiwa recover 87 ngut. Tæ ha kini ki 528, tæ yoh da cover ki waroh ka district. Wa boon ki case toh hapoh Jowai hi, ha Laskeiñ Block kam ha Mynska, neite hapoh Mootyrchiah, neite ha ka Thadlaskeiñ Block ka Nartiang, ka Ummulong, wa kani ka Moodymmai, Wahiajer. Tæ kam yong i hadooh ynnin hi, ki case dang ku dang ku, da poi kam chwa 23 percent yong ka positivity rate. Tæ kam kani ka por, chem i da sñiaw u paidbah wa na ka liang yong ka tnat ka koit ka khiah, na ka por cha ka por da e ka jinghikai. Tæ kani ka por atli hi kwah u ong paidbah, mut lada em iwa sñiaw chit, ham ya tæ. Bha lai phah check wot wot. Neibhah i daw wa em ka jingyap chem i na ka liang jingbatai, neibhah toh wa slem lai ya test, tip tæ dier por sumaar. Tæ kini ki men em symptoms da hap sñiawthooh wa kam nadooh ni snem da yeñ hi tæ ka nongrim wa chisien u da pdiang u da em, mo, ni u khñiang ha ka imlang sahlang. Waroh i hap sñiawthooh i ye man ki carrier. Tæ ka mut ko ye u yada i tæ, lada ye i u du deng mask ti kam mo pha de ni ki as tap de tap ka tap ki jingbatai pynche ka health. Ym hoi wa lang chi thaw, hapoh wa boon bru la na ki yaaw ki hat emkaam re. Ha ki sngi wa wai kini ki dukan emkaam re toh u mih cha lai. Ha ka jooh ka por da dang poh ha chnong leh. Na kawi ka yung cha kawi ka yung dang toh u kiar. Neite nadooh tæ wat ha yung ha sem leh. Kam i kiwa lai kiwa wan, ha yung ha sem leh, emkaam deng ya ka mask, emkaam kini pynjngai na uwi cha uwi, ymtoh de du cha surok. Kam ya katæ khamtam ya pia nga wi un, la ni kini wi ki nongchong chnong wi un, ko hap ki li khat. Poi ha yung leh hap deng ya ka mask, lait ko ya kiwa yung sem, ba jot. Kam da tip hi hapoh district yong i, kani ka total curfew u kut ha ka 1 tarik, ha ka 5 waje step yong ka 1 tarik u June. Tæ ya katæ u ong u wai ne ha kani por pu ye re u ong, tæ wa hap pait katwa man ka case. Tæ da ya katæ kam ya ki paidbah da tip da e ka sorkar da e bor ki district administration. Lada dang emkaam u pteiñ, lane u pynkut leh, ka sorkar da e chwa ko ya ka bor ha ki DC u pait u bichar ya kitai jingemkaam. Tæ nei dang ka 20 tarik tæ nga pu ye re u ong, da pait ha kitu ki, mo, ha ki 30 tarik kammon man ki case hapoh ka district. Tangwa dei tikna, lada wai leh, katæ ka wai ym ye re u wai syndon, mo, dei wai waroh. Daw em hi ki kyndon wow pyrkhing ya katæ ka lai ka wan, ni ki yaaw ki hat, mo, ha kitæ ki por hadien ka 1 tarik June leh. Lada pait kam ong tu katang ni ki sngi dang boon ki case. Tæ mumla, la kani hi ka rukom man ki case, hadien ka 1 tarik leh, ymtoh de ka total curfew leh, daw em hi boon ki restriction kiwow mih na ka district administration.